Keha rally, mai sing khe chung bo 70, 72 bosor ni pore wo keha tini yo chung Tiprasa rao ni keha tuikhouhmo phoima no aini khaphang khakchangmo yaphai ou. Mai sing khe tini Jogobondhu 44 Raima Valley ni bsing yo keha Jogobondhu Hathi bazar. O bazar wo tini yo chung Tiprasa rao, Tipra Motha, tini yo je bubagra no keha khakchangmo, tini yo chung rally, mai khe 70, 72 bosor ni pore wo, tini yo je chini bibhinno chung rajniti keha, tini yo national party hok, anchalik party hok, tini yo chung bibhinno party tini Tiprasa rao no phil ye, tini yo je mainai mainai je bibhinno bhabe chung no phil ye, hing khe taoh wo je chung nuh ha chini bubagra tin bosor ni bsing yo, je keha je bini leadership ba bung keha saohthaimo bai, tini yo chini Tiprasa rao ni keha je permanent solution je bubagra tuiphaimo, abo no tini yo chung joto Tiprasa ni ong ye, tini yo oro kuno BJP, CPM, Congress, tini yo IPFT hing ye chung tonma kau ya mami, chini next generation ba wo je bubagra, tini yo je asuh khe bung bini rajbari no yakar ye, tini yo je Tiprasa rao bai ye, tini yo bung Delhi, joto zaga wo, tini yo hama no bung kasa ye, tini yo samung tang ye, tini yo je chini ba wo permanent solution bung tuiphai ba panda wo, tini yo chung bubagra no hambai, bubagra tini je Bharat sorkar, tini joto no je tini yo chung hambai ri ou, mami, chini je Tiprasa rao je asuh bonchito, lanchito je chini je odhikar, chini odhikar je asuh bonchito ong ye tongmo no, tini yo je buskang wo je chini odhikar, ba chini bobisot chini permanent solution ba chini je chrai khnai, je asuh tola klái tongmo no chung tuisanani ba panda wo tini yo keha, je keha historic je bubagra, abo je chini ba wo Tiprasa rao bai bung khe tuiphaimo ba wo, tini bubagra no chung onek, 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 onek chung dhonyobad, hambai. Abo dei khe chung tre bo prithibi yo bubagra dei khe keha leadership kaham chung tre mai ya, abo bai tini bubagra no chung hambai chung yaphai ou. Ang Gonda Toisa ni Tipra Motha ni keha aro president no, khe ta khe ang ex president no tong ou, hambai. Bai, Gonda Toisa ni salai mon de yo. Maya phainai, chini 44 Raima re, chini madam Nandita Debbarma Reang, hing khe phaibai phainai chini Gonda Toisa 44 Raima Valley ni. Tini phai 25 bosor. Aro bo tini ro meeting yo phano mani ba eno meeting ma phano sisa sa kha di. Kale jeng, ei okte hai dong no tongnai maya. Okte hai dong, sudu comment chini mte khainai mano. Takuro. Tini Tiprasa bisi ma tongo. Kisu leader tongo. Nobo tongo comment khainai. Mungsa chara maya. Mungsa tubui phai maya. Ekmatro bubagra ni je samung chara mani. Aboro chini je comment khainai ni je kota khoro. Demand no tei biye nao lemsa a toi jora, toi rao nao le siki. Bini kok ta khna ni takuro. Boni bagai se jeng tini. Sara Tripura rajyo. Joto jaga bazar hati. Jeng tini. Maharaja ni hambai. Rimani bagai jeng tini. Joto no misil meeting khai tong takuro. Gaje jeng asa khalai ou. Nrao khe bepar ang. Chini para khe bo chini bole kaham tui phai tong. Kaham kaham chini yang phai tong. Chini duijon minister. India government bai cheng je tini. Ang le sarjama ya mungha pho. Sai sai maya. Kaja bole bagai takuro. Ang bisi kok lari ya. Ani poroboti bokta. Noni bwskango bistarito babe sai khna rinai. Chini oro 44 Raima Valley ni. Chini MLA tongo. Tauni dino social media ni jug. Tini o chung bibhinno social media twi o jara chini thaha no thansa no hamya yang nai. Thaha himo no hamya yang nai. Bubagra no chai yang nai. Politics party no tor yang nai. Jati no tuisa inchu yang nai. Tini gbangma brouh, tini bibhinno dik diya bai, tini hamya kau sa ou. Abo kau no tini yo chung nang je ro bazar wo hal tongnai, ba paye tongnai, joto ani slái houhgra jagra rao no ang kau kchani hing chungmo le bo se. Takhu rao nai di, politics tini yo chung tini yo khem ya, je 70-75 bochor chini rajniti wo chung khe sa ye phai ou. Abo ni bsing wo uaingsouh nai ra di, itihas je hingmo ma, chini Tripura rajyo ni politics, chini Tripura rajyo ni rajnitik, bekhe khe tini 75 bochor wo chole sa phai. Tini yo ukra pherai chung uaingsouh nai na, chung uaingsouh nai di. Uaingsouh nai di takhu rao, tini ani slái houhgra, tini yo bura buchu ong tongnai rao, je ro bazar wo tongnai na ani slái tebo sikunai. Mai hingmo le, thanngnai wo tini yo ADC tong je ADC, ADC hingmo ma, se abo ADC chung maimo le bekhe khe mai mi. Je TUJS khe ye, TUJS, tini yo chung regional party, tini yo TUJS khenai rao se, tini ADC dabi khe ye, ADC no tuiphai ou. ADC tuiphaimo le sbo bai jukti ong ye tui mi. Tini ADC tuiphaimo le, aphung le kendro wo le, tini wo Congress, Congress Indira Gandhi tong phuh, tini kendro wo Indira Gandhi prodhan montri. TUJS jokhon chini Tripura rajyo wo regional party ong ye bacha ye, tini dopha ni ong ye bacha ye, dopha no rokkha khlaimani kau no sa ye, ADC chini bai ye rokkha nai hing ye dabi khe ye chri ye se. Tini wo abo se ADC khaoh larmo. Abo chukti ongmo le tini wo Indira Gandhi bai chukti ong ye. Tini wo ADC chung mai ou. Sei abo ni khe no itihas chung pau thoi ma kroi. Tini wo se chini bubagra, chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya. Tini bung pho se abo itihas tini wo uaingsouh ye no, nai uaingsouh nai kha di. Se abo dei khe tini wo chung 2021 ni ching wo chung Tripura, Greater Tripura Land hing ye chung ADC wang khe chung bacha ye ADC yo yakmar mai ha. Abo ni bsing yo pho tini yo thanngnai 2023 Bidhan Sabha Jodi khema lama kroi kha brang, hausu ha brang, ta khe chung no bini sini bai ya nai tong. Abo no khonju ta kai di. Tma ni bai himba, chini bubagra, chini bai ya, thinai ni bai ya. No tongmai ya ye tongbai khlai ye aro ma sai se, joto takhu rao, khakchangmo kau sabo ri ya, khakchangmo kau chung sabo ri ya, chini bubagra no, bare bare je zaga wo, tuisa wo, hathái wo, aphung wo, harung wo, blong si yo, je zaga wo chini Kchusoyang Isor saka wo pho, khakchangmo kau chung yaphai ye, chung salai ye, suthing yo pho, chathing yo pho, kaumai ya khe, bodei ma leader kaham, bodei ma tuijenai kaham, chini atai jormo ni chung nuh ya, chung khasimo ni no pho nuh ya. Ong mon di yo, chini bubagra, Maharaja ni loge yo chung, tini yo, khakchangmo ni yo chung, oro rally chung hinglai phai se. Bo kau khe khe nai sa ye, joto no khakchangmo kau, ma saphi ou. Osongkho dhonnobad ri ye chini, chini bubagra ni je dhonnobad misil ni tui ye ang kok bara khe sanani chesta khlai nai. Chobani takhu rao, no nischoi sai mano, ei rajyo wo onek rajnitik dol, regional party bo khai kha, national party bo khai kha, chini bubagra, ekmatro chini bubagra, chini bagwi 2021 ni simi 2024 2 tarikh mas, ei 14 lokkho Tiprasa ni bagwi je bini manthai, bini odhikar, Indian government bai je court nungmani bagwi chwng bongno tini sara Tripura rajyo o tini bono osongkho dhonnobad ri ya, ebong hambai ri ou. Tmani bagwi